Bonjour Loïc, koman sa va? Bonjour, tout va bien. É la, zordi, sa va la? Zordi nou lé invité shé Ti Kabri, shé Ti Kabri. Ah, i apèl Ti Kali, Ti Kabri an mèm tan la. Hein? Mon pèr i apèl Fabrice, Fabrice. Hein. Li, la shapèl, li apèl shapèl Ti Kali. Ah, dakor. Té, bèl gayar sa la. Li la pri ma. Hein. Zordi na sanblani, koi. Sanblani zordi, oui. Ouais. Vien fé in ti tour. Ouais, alé, bon, pass in ti kou la. Alé. Alé, na tou. Bonjour Fabrice, koman sa va? Bonjour. Fabrice, zordi, zot i fé in ti sanblani pou fèt Kali, la. Zordi nou fé sanblani pou bann goulou, an fin d'kont. Ouais. Moin, mi néna bann zansèt la. Ouais. Avan, nou sa amar kap le 22, le 22 la. Ouais. Nou marsh dan fé le 1er avril. Ouais. Donk, se matin, nou la fé abisyon pou tout bondié. Nou la fini koté bann goulou, nou la fini bann zanimo. Ouais. Tout sa, tout sérémoni bien spasé. É la, bann kuizinié tann fé kui manzé. Ouais. In instan, nou va mèt dézièm koushé atèr. É la bien spasé se matin, alor, trankil? Bien pasé, tout a fé bien spasé, sérémoni la bien spasé, marmay la bien fé sérémoni. É donk, nou tout nou la mèt la min ansanm, konm dabitid. Donk, sé ou le prézidan de se ti tanp la, alor? Voilà, moin sé prézidan tanp. On va dir in ti tanp, sé in gran tanp, hein? Hein, dan lé kèr, sé in gran tanp, hein? Ah, nou, an fin d'kont, nou apèl sa in ti tanp, nou, an fin d'kont. Ouais. Mé apré, kan i ariv le zour la fèt Bondié mèm, mé li devien gran. Li devien gran, ouais. Bin, li devien gran. Ouais. Mé son nom la touzour rèsté Ti Kali mèm, Ti Kali pou moin. Ah, poukosa i di Ti Kali? Bin, parske sa la, nou la ni dan la tèt, parske kan nou la komansé an 2016, an 2016, premié marsh nou la fé mèm. Ouais. Bin, nou té pti. Ah. Nou té in salvèt, nou té fé sérémoni konmsa, nou la komans promié marmay konmsa. Ouais. Donk, a la baz, mèm amoin avèk Zak, nou la komans apèl ali Ti Kali mèm. Manièr. Oté, momon marmay, koman i lé, momon kouzin? Ki manièr la? Tèt ta mèr, oté, mé lé dan, sé rézon, hein? Ah, bonjour. Bonjour. Oté, i mank in moun la? Sa i lé, bin, tout lé la. Ah, mi di, i mank in moun, marmay té èk nou la. Ah, kisa i lé, Giovanni? Giovanni. Li ariv, li ariv, mon sékirité. Amen, mon frèr. Oté, mane ni wa, ouais, in kou. Ah, ou ni wa. Oté, mé toultan lé dan fé mèm, té, ouais, ouais, gayar, hein. Koman i fé? Hein? Shant ali, shant ali. Shant pa. Shant pa. Shant pa. Atann, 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 tir, non, tir ali. Atann, tir pi. Bonjour, monsieur. Bonjour. Ça va, vous allez bien? Oui, ça va bien. Hein. Eh, ah, sé ou le cuistot, la? Oui. Donk, mintnan, ou vien ariv le superviseur. On va dir sa konmsa, hein? Enfin, oui, voilà. Hein? On va dir sa konmsa. Bin, de tout fason, dan in ékip, fo touzour néna le superviseur. Si na pa in superviseur, i fonksionn pa. Ah oui. Voilà, apré, néna, bin, néna tout lékip, hein. Hein. Ouais, néna tout lékip la, néna Frédéric, néna Luigi, néna, ouais, Ryan, tout lékip, hein. Oté, bin, lé gayar. É bin, fo tout fé in bon, hein. Ah ouais. Oté, gard dofé la, té, marmay. Marmay, koman i sort, hein? Tout marmay, koman i sort? Ah, bizar, i tab, li, hein. Ah, pokor bien, oté. Sa, dousman, sa marmay, sa va fé. Ah, i sort, i sort. Eh, man, sa, man, sa marmay, sa. Kosa néna dan lot marmit la? Midi. Lot marmit la, i va monté. Ou va monté kosa néna dan lot marmit la. Gard, hein. Atann in pé. Aïe, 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 aïe. Sa va pa mal, sa va pa mal. Sa va pa mal. Oté, momon. Sé pa sa, lé kabri? Sé pa sa, lé kabri, alor? Tout le kuizinié, mi jété. Bonjour, madame. Sa va? Hein, la, kosa ou la tann préparé ankor? La viande grillée. Sé sa, avèk, hein, di amoin, la viande grillée, tout demoun i demann amoin, avèk kosa, kèl produi mintnan? Èske ou pouré dir? Bin, moin, mi asézone ali an masalé, parèy a masalé, an fin d'kont, mi mèt silan, silan moulu, mi mèt in ti pé kotomili, safran. Safran. Épi, si, bin voilà. Avèk de luil, é la mi mélanj avèk in ti pé de poud jirof osi. In ti sekré. Pi apré, poiv, épi sé tou. Donk sa, on diré ke sa la fine bien griyé la, lé fondan la, lé moelleux. Oui, lé moelleux. Hein? Enfin, lé moelleux. Ékout, madam, ou koné bonpé zafèr, hein. Bin, mi remèrsi aou. Mersi. Sé bon? Kari, la, sé mèm sa. É zis in ti késtion, mi demann aou. Mé sa la, dopi le dat sa lé la, hein? Normalman, sé ou le prézidan du tanp ou koi? Sé moin le prézidan du tanp. Dakor. Ok. É konbien d'tan sa i égzis la, sa? Bin, anfin, kont a la baz, Bondié Karli la, néna pèt tan li lé la. Ouais. Mé nou mèm, moin mèm, kan ma dékouvèr Bondié Karli la, bin, li té ti pé abandoné, mi di bien. Ah bon? Ouais. Zordi, bin, nou la fé tout, li devien gran. Ouais, osi. Ouais, ouais. Ouais. É donk, zordi, sé in gran jour, kèlkepar, pou lé jan ki doi marsh dan le fé, pou le moi de avril, la, alor. Sé in gran jour zordi. Ouais. Pou bann, pou bann goulou, la. Oui. Bann goulou, bann zansèt. Mé apré, pou zot osi, an mèm tan, préparasion. Mé apré, nou gingn in pé la gras, bann osi, pou nou, ah, mé i fo pans azot mèm. 22 mars la, ouais, pou nou marsh le lindi Pak 1er avril. Ah, ben, lé bon, la. Donk, marsh le fé, sé lindi Pak 1er avril. Lindi Pak, dakor. É donk, la vèy, le dimansh, nou fé Maya Bondié, Maya Bondié Kali, Bondié Shiva. Ouais. É nou fé Alvan, Bondié Alvan lé la, nou fé Bondié Alvan, nou fé Alvan tout. Ouais. Ziska tan ke le matin, ben, nou alim dofé, é pou nou marsh le soir, é 6h30, konmsa, nou marsh. Bon, donk, ben, lindi Pak, mi vien voir azot in kou, mi fé in ti reportaz, zot lé trankil, alor. Lostral, sé bienvenu, lindi Pak, ben oui. Ah, ben, lé bon, sa. Bien sûr. Ben, mèrsi bien de voir akèy anou. La, nou sa fé dot ti reportaz a koté. Ben, nou, mèrsi a Lostral d'èt venu zordi. Konm dabitid. Mèrsi. Mé bone kontiniasion, ben, pri bien Bondié pou nou tout. Mèrsi bien. Sé bon ? Alé. Oté, nana de vin lontan, la, de vin Royal. I manz rien, kan i ariv lèr banna fine manzé, la, mi gout. Mi boi in ti rom sitron avan gouté. Kan banna fini, solman. Oté, ben, la, nana in gramoun danzéré, li tout an blé, li, hein. La di sa, ma, si kalpo, té la, tout an blé, konm matin, la. Koman i lé ? Ou lé bien ? Ah, ou va bien, la. Hein ? Alor, koman zordi lé pasé la, se matin la ? Tout lé trankil la ? Ouais, trankil, hein ? Kèl èr zot la komansé ? 7h, ouais, 7h. 7h, nou lé la. Ouais. 7h, sé moin la, mé, sé moin la tout bon, avan. Ouais. Voilà, koup son zanimo. Ouais. É apré, kan la fini koup son zanimo, banna la plis le kabri, la bat, la plis le volay, la plis le volay, la bat, sa la. Sé bèl é bon. La, la fini avan isi marmit, la, ke lé, la, lé moin 11h, la. 11h. 11h. Fo manzé, bonpé midi, midi édmi, konmsa, pou èt, Lé touzour fidèl, ouais. Hein ? Ah oui, fidèl, ouais. Banna i invit amoin, ouais, li fé. Banna i invit, ouais, li fé in tour, alor. Ah, ben, lé bien, lé bien, lé bien. Mé lé tout invité, hein. É fransman, hein, mi di azot, fransman, sé in ékip soudé, sa, hein. Kontinié konmsa, hein, sirtou, hein. Tout le tan, nou antann. Kontinié konmsa, é sirtou, zamé, tout le tan, i fo avoir lantant. Bravo. Lé inportan, sa. Voilà, in kamarad, in kamarad mi èm bien, la. Sa, é bon, travay isi. Koman i lé ? Koman i lé ? Ou lé bien ? Ah, ti lé bien, la, la santé. Ouais. Ouais, ti, apré, moin, ti Moris, moin, ti Réunion, moin. Ouais. Ékout, La Rénion, Moris. Ouais. Koman i lé ? Sa va bien, la. Ou lé bien ? Kontan, oui, la. Ouais. Dé ou sorti dan mèm t-shirt, mèm koulèr. Non, ben, kan ou vien dovan Kali, i fo prézant ali kan mèm. Fo prézant ali kan mèm. Atann. Sé inportan, sa. Ouais. Oté, pou étonn, moun la ni kuizinié zordi, kosa lé la. Vien, vien, vien. É apré, sinon ? Ben, sinon, sa va. La vi lé bèl. Lé kontan, oui, la. Ti mèm sanm ali pou ti kamarad de, ben, Ti Kali, ali, sé le mèm, i apèl Prima mèm, mé solman, ali, le ti zanfan. Ah. Alor, le moman, ali, le ti zanfan. Mé sé parèy, sé le mèm zafèr. Le mèm. Ah, ou la, ou lé tro for pou moin. Ah, non, mé sé konmsa. Koko. Ali la, hein ? Non, si té égzis pa, falé invant ali, hein ? Oui, ali, sé dé mové zistoir, hein, mé néna in istoir, néna in... Ouais, mé... Ok, alor. Ben, lé bon, alor. Modélizoa, non ? Ok. Lé la, lé bon. Oui. Bonjour, koman sa va ? Bonjour, té lé la, trankil, pa tro vit. Touzour dan la viann mèm, hein. Ouais. Bon, la, ma pou prépar la trip, konm ou voi, la fini nétoiyé. Mé sa lé pa la koulèr koman. Ouais. Sa lé maron, maron. Apré la, nou lé oblizé nétoiyé bien, bien mèm, fo lé blan, hein. Ouais. Néna in ta de moun i nétoy la, sé pa in pé maron, mé apré, ti gou, ti gou, pa bon, pa tro bon, hein. Ouais. La, konm la, ou voi, la, li lé blan. Sé in morso la pans. La pans, konm ou voi. É sa, konm moin la di aou, sa sé lo portfèy. Ouais. Bin, néna bonpé. Mé apré, hein, kèl zépis i mèt andan la ? Bin, konm ou fé in masalé, parèy, alor. Kaloupilé, tout nafèr, bin, ouais, ti pé tamarin si la fin. Dakor. Ouais, ti pé. Bin, apré, néna in pé domoun osi i mèt brinzèl, kréol i mèt brinzèl. Pou gingn an plis an kantité, hein. É, si ou vé dir in ti mésaz zordi la, kisa ou donn out mésaz, ouais ? É, in ti mésaz, La Rényon, lil Moris, bin, koté mon granmèr laba. Ouais. É in mésaz pou mon ti fami osi, Troi Basin, partou. É lo tanp Kali Prima, é sa i apèl Ti Kali, é big up Kanal Austral osi, hein. Azot mèm, mèm La Rényon, alé, hein. Ouais. Bin, é anou osi, nou lé tanbouyé, hein, mon shèf tanbouyé Prima. Ouais. Konm i di, nou pèrd, nou suiv la tradision. Non, suiv la tradision, nou pèrd pa. Ok. Nou pèrd pa rien. Bon, mèrsi, hein. Fo fé mon min, moin. Sé pa la manz, alor. É, bon, lé dé. Izan aou. Izan amoin la manz, sa. Ouais, mé izan aou. É, momon, ya, zot lé pa sérié zordi la. Gard in ti kou ti kari, é. Masalé, sé masalé, bon. Masalé kok. Masalé kok, sèl-la, alor ? Oui. Bin. Hein, èksplik amoin in ti kou, andan la, kosa néna. Bon, nou pas lo kok déza a luil, hein. Ouais. Oblizé, parske sinonsa, apré, ou fé dolo. Soigné. Apré, nou prépar nout zépis ladan, non. É, lay, é, sitron, zinzanm, de sèl, zoignon, in ti pé poiv. La, nou lans lo masalé. Ou mèt in foi mèm masalé ou dé foi ? Non, nou razout apré, o ka ou, si i mank in ti pé dan lo milié kuison, nou razout in ti pé. Ah, parske amoin, mi koné pa tro, mé mi domann, hein. Oui. Ah, ou amenn lo méyèr, la. Kan néna dé kilo. Non, in ti pé sitron konmsa osi. É, apré, maladi laba, lo méyèr laba, hein. La, mi donn son sèl. Ouais. É d'apré ou, konbien gram de sèl, la ? Par pwanié, par pwin. Par pwanié, par pwin. Ouais, alé, troi pwin. Ah, ah, ah. Ah, pa troi. Ouais. Alor, dé son, sa. É koi, avan, avan, sou la, isi. Sa va, i di, bon, i done amoin larzan la. É kan i di 3 éro, mi tat, mi di, lé bon. Bouz pa, bouz pa, bouz pa. Alé, mèt aou. Voilà, sé sa. Sé pa foto, moin. Sé pa foto, moin. Kabri dovan sa pèl Bwa Rouz, laba dopi lontan. Ouais. Bin, apré, zordi, bin, apré, Ali, kan son papa lé parti, Ali, li la pran la min, bin, ziska zordi, mi di, moin, lé sèf, pou pé kout son papa, mèm, li kout. Té, fourmi sort lontan. Hein, fourmi i mord. Pi, waouh, lo bitjé, li lé dovan, sa pèl, lé lanbiton partou, na karo, hein. La, kan i amenn aou in pé, kan i amenn aou in pé, koté, té abati. Fourmi vol anlèr. Fourmi vol anlèr, ziska dan doi. Fourmi mord, oh, moustik i pik, oh, tout zafèr pa bon la, la. Non, lé pa moustik. Ah, bon. Lo fourmi vol dési, la pli i tonm. Hein ? Eh bin, lé bon, lé trankil alor. Bon, bin, mèrsi ankor, Midjoma, ou lé la, ou lé la, mèrsi, Kanal Austral. Oui. Big up tout lo moun. Lé bon. Bonjour, madame. I prétan zordi lanivèrsèr, bin, mi souèt aou in bon anivèrsèr de la par de Kanal Austral. Oui, mé sa, ma sèr osi. Ah oui, ou sé osi. Mèm si zimèl, mèm si zimèl. Ah, bin, zot dé alor. Lo Kanal Austral, zot bon anivèrsèr. Sé bien, sé bien. Ouais. Sa va sinon ? Hein ? Zordi ou la, ah oui, in pé. Mèm si lanivèrsèr, ou pri mèm Bondié, ou la vi. Ah oui, oui, oui. Sé in bon égzanp, hein. Ma sakrifié mon anivèrsèr, dabitid mi fé in lafèt, ma sakrifié pou la sérémoni isi. Voilà. Parske tou lé zan mi fé in fèt, mé kom la tonbé lo zour la sérémoni, ah ouais ? Ma di, ma sakrifié pou vnir isi. Oh, bin, sé zanti sa. É sé konmsa, sé in égzanp pou lé jenn ki vien domin, hein. Ah oui. Hein ? Ah bin, super, mèrsi. Parske la semèn proshèn osi, néna ankor in moiyin de fèr, bin, sé in pla laba, mon névo. Ouais. É son in afèr. Mé kèl az ou néna la, zordi, lanivèrsèr ? 63. Ou lé ankor jenn. Ou lé jenn, madam de... Li vieillit. Ah ouais, 63, sé jenn, la. Ah oui. Ah, déza, ou fine dépas lé santénèr kèk par, la. Oui, la moitié. Oui, nou lé a dé. Ouais. Voilà. Ouais, ouais, bon anivèrsèr, zot dé. Bin, mèrsi. É a bientôt. Mèrsi, Kanal Austral. É bone kontiniasion, é bon kouraz, bone santé. É bone kontiniasion, Kanal Austral. Mèrsi. La, lo dézièm foi, ou mèt masalé, hein. Ah, in ti pé masalé, vi la koulèr, koman i lé, hein. Ouais. Hein, kabasine. Ah. Hein, kuizinié. Ok. Si ou néna in ti mésaz, di bann kamarad, kosa ou pé dir aou ? Bann kamarad, Mon kamarad lé la, banna i koné tout. Non, mé in ti mésaz, sé pa moin. Bin, tienbo ansanm la, koi. Ouais. Tienbo la min ansanm, nou tout ansanm. Ouais. Bin, ziskata la fin. Ouais, ouais. Voilà. Super sa. É nou tout ansanm. Bien, koman sa va ? É, la mèm, trankil. Ah, té, bin, zordi ou lé la. Mon fin travay in pé, on diré la, non ? Bin, in ti pé, pa tro. Ousa néna zordi la, la ? Zordi, fèt de Goulo. Ah, fèt Sanblani, in ti fèt Goulo, la. Ah, dakor. Fèt de fami. Ouais. Donk, a kèl koté ou sort isi mèm ? Prima mèm. Prima mèm, alor. Dakor, mèm, mèm. Dakor. Donk, zot i fé sa pou proshènman, Madanfé la, alor ? Oui, oui. Ah, bin, lé bien, alor. Madanfé. É sinon, in ti mésaz pou di, kisa ou pé di, ti mésaz, ta fami ? É bin, mon bien, sé fami, tout demoun lé la, sé tou. Ouais. Bien, dan nou la min, la pa tonbé. Ah, bin, lé bien. Voilà. Ok. Mèrsi, koman sa va ? Ça va très bien. Ah, zordi, ou lé an, koman i apèl sa ? Ou la tann prépar ou pou le Madanfé, alor ? Moi, j'aime bien venir ici. Hein ? Les gens critiquent à nous, laisse critiquer, mais Dieu a un seul, chacun adore à sa façon. Ben, c'est bien, c'est très bien. Et chacun ici c'est la même chose. Voilà. Mais chacun a sa façon. Et en plus, sa, indou lé pli sérié ke katolik, hein ? Non, madam, fo pa. Tout lé parèy. Non. Hein ? Hein ? Ok, bin, lé bon, alor, mi kroi, alor. Ok. Si ou na in ti mésaz pou dir zordi, sé koi le mésaz ? Ben, mi donn in ti bonjour à toute la famille hindoue. Ah, ok. Lé katolik osi, bon. Ok. Lé katolik osi, lé an karèm. Ben, lé bon. Donk, zordi, le mésaz, sé de dir, voilà, nou tout lé parèy, mé nou fé pa parèy. Voilà. Ok, ben, lé bon, ben, mèrsi, hein. Bien. Bonjour, sa va ? Hein ? Koman ou apèl ? Imran. Imran, kisa lot papa ? Ben, koman li apèl ? Loïc. Loïc koman ? Gassan. É, ou yèm sa, ou yèm zoué sa ? Hein ? Ah, donk domin, ou vé zoué morlon, ou vé zoué tout la, la. Eh, mi koné ou bat in pé tanbour, lé vré ? Oui. Ah, vien oté, ben, lé gayar, sa. Mé bonne continuation. Lé bon ? Oui. Alé, orevoir. Bonjour Soupra, koman sa va ? Sa va bien, sa va bien, ah, bien. Di amoin, Soupra, dopi talèr ou zoué sa la. Oui. Mé koman ou la aprann sa ? Té, sé difisil sa ? Ben, moin, ma aprann in pé tousèl, ma aprann avèk, sé plito, hein, moun la aprann amoin, le marmay i zoué laba, Prima, Dovic. Ouais. Dovic la aprann amoin la baz, é apré ma shèrsh pèrfèksionn amoin dedan, ma éséy aprann in pé le bann not do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Ouais. Mi té ékout in pé bann shanson, mi té éséy roproduir in pé, ziska tan ma kap le truk. Hein, mé sa la, out matéryèl, koman sa i apèl sa ? Sa sé in narslon, apré, an tamoul, sinon i pé dir nardeswaram. Nardeswaram, oui. Mé nou isi La Rényon sé in narslon. Ben, poukosa i di in narslon ? Ben, in narslon sé in dérivé de nardeswaram. Sé in pé, dakor, lé in pé kréolizé. Ah, lé kréolizé, alor. Donk, moin té kroi té si la form d'in sati, di le non, sa la, moin, non ? Ah, non, non, sé son non mèm, sé in narslon. Parske dabitid, sé Krishna ki zoué sa, non ? Krishna, li zoué la flit. Mé li zoué pa sa ditou ? Ben, à mon connaissance, mi kroi pa. Ah, mi koné pa, mi poz la késtion. Hein ? Ben, si té zoué la flit, donk li gingn zoué sa osi. Ben, mi pans ke sa gingn, hein ? Parske Bondié gingn zoué tout mèm, hein ? Hein ? Parske avan li ariv sèt-la, avan li ariv lot la, pou moin, li aprann mové zafèr, ah, Krishna, ben oui, sûrement, li sé le mèt, hein ? Ah, ben, sa, hein ? Bien sûr. Ok, ben, lé bon, ben, mèrsi, hein. Bonjour, Rajani, koman sa va ? Sa va très bien, é ou ? Sa va, dousman, dousman. Té, ben, an rogardan ou la, té, ou lé in profésionèl ou té ? oui, sa, la, ou néna out, sé i apèl koman ? In morlon. In morlon, dakor. Té, ben, on diré té dan la mizik tamoul, dan zot tèt, zot, lé pa posib. Eh, zoué in ti kou pou moin, va.